Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россельхознадзорысь кун инспекторъёс рейдэ потало. Вакытэз удъёсыз будосъёсты басьяны, нош соосты вузаны кулэ луись ужкагазъёсын гинэ лэземын. Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзылы сӥзем конференциын пӧртэм удысъёсъя секциос ужалозы. Одӥгзэ дасян бордын тырше «Шунды» огазеяськон. Кияса ёросысь Вуж Салья школаын музейлы сэрег висъямын. Вашкалаослэн арбериоссы пыр пиналъёс тодматско песянай-песятайёслэн улэм-вылэменызы. Вакытэз удъёсыз будосъёсты басьяны. Та дыре соосты пӧртэм интыосын вузало. Ӧнерчиос тужсак кариськыса басьтыны куро мертосъёсты. Нырысетӥ юрттэт калыклы ужкагазъёс. Россельхознадзорысь кун инспекторъёс рейдэ потазы. Та дыре базаръёсын, ульчаосын трос гинэ будосъёс, кидысъёс вузало. Маиз гинэ ӧвӧл, паймымон. Лыз мульы, голубика, виноград, черешня, лымшор емышъёс кадь. Нош шаерамы сое будэтыны мылкыд карисьёс трос. Озьы ке но асьме палан улӥсьёс дышем сямен, асьме дорын эскерем, ӟеч будӥсь емышъёсты басьто, мертто, шуэ Можга ёросысь вузкарись Ольга. Со улмо, слива, груша, крыжовник, жимолость, эмезь, сутэр пудъёс. Али гинэ сад-бакчаын вырыны кутскись сутэрез, кылсярысь, ужкагазтэк, эскерытэк, синмын адӟыса гинэ басьтыны быгатоз. Ну, во-первых, она красиво сформирована, смородинка. Видите, сразу в два кустика идёт. Вот. Сразу видно, что это двухгодичка, она нынче будет плодоносить. Красную, белую, чёрную отличить можно. Лист у неё пахнет очень вкусно. Это будет чёрная смородинка. А красно-белая, у неё листва не пахнет. То всё очень легко и просто. Нош малпаськоно, пыдлогес учконо ке, пӧяса вузаськисьёс туннэ ӧжыт ӧвӧл. Будосъёссэс ӝоггес вузаса быдтон валтӥсез луэ. Нош ӟечлыкез сярысь уг сюлмасько. Татын кулэ луись ужкагазъёс сярысь вераськон уг ик мыны. Ӵемысь сортэз пӧямын яке будос асьме инкуазьлы уг тупа. Адями басьтэ со мертосэз, со мертосэз басьтыса аслаз дораз мерттэ, а отын солэн уже уг буды со мертос. Куинь-ньыль ар ортчыса со кулэ, быре. И сэре адями нош уже емышъёстэк кыле, сад-бакча емышъёстэк кыле. Соин ик обязательно кулэ вот сортовой, посевной документъёссы, ӟечлыксы возьматӥсь. Ужкагазъёстэк вузаськисьёс вылэ Россельхознадзорын ужасьёс протокол гожъяло, 300-500 манет тырыськон юнмато. Но со туж ӧжыт, шуэ Владимир Беляев. Куке одӥг будоссылэн сомында дуныз. Ужкагазъёсты лэсьтон кема но, дуно но уг усе, шуо ӧнерчиос. Вузаськисьёслэн мылзы гинэ уг поты. Ӟечлыкез сярысь ужкагаз луыны кулэ пакетын вузаськись кидысъёслэн но. Базарчиослэн со ӵемысь уг луы, шуэ Владимир Беляев. Учкыны кулэ маркировкаез шоры. Отын гожтэмын кидыслэн лыдыз, партилэн номерез но уже кутон дырыз. Кылсярысь, таиз кидысэн пакет бракен. Чакланы кулэ, кык полэс пакетын кидысэз куинь ар ӵоже кизьыны луэ. Татын 17-тӥ арысен 21-тӥ арозь пусъемын, ньыль ар луэ. Нош одӥг полэс пакетысь кык ар ӵоже гинэ. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Озьы ик Россельхознадзор ивортэ: тылобурдо грипплы басьтэм пробаослэн йылпумъянзы вуоно арняе тодмо луоз. Ар ӵоже ӧнерчиос 1400-лэсь трос эскеронъёс ортчытыны кулэ. Туннэ нуналлы Владимир каре нимысьтыз лаборатория элькунысь тылобурдо возись предприятиосысь но жуг-жаг котырын лобась кыр тылобурдоослэсь 650 пробаос келямын. Кылем арын Удмуртиын тылобурдо грипп 35 учыръёсын шараяськылӥз. Со интыосын бурдоос быдэсак быдтэмын вал. Туннэ нуналлы югдур быдэс Россиын огсыр возиське. Озьы ке но, ӧнерчиос буйгатскыны вазь на шуо. Вирусэз шуныт палась тылобурдоос вайыны быгатозы. Кылем арын со муген Пичи Пурга черкогуртын кӧня ке юртъёсысь бурдоосты быдтоно луиз. Соин ик пробаос октылэмысь уз дугдэ кызьы предприятиосын, озьы ик нимаз хозяйствоосын но. Шуныт кариськем дырысен лемтэй куртчиськыса 700-лэсь ятыр адямиос эмчиос доры вазиськизы. Со пӧлысь 200-эз нылпиос. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Тужгес трос шуге-леке сюремъёс 350-лэсь ятыр Ижкарын пусъемын. Энцефалитлы эскерон вылысь одӥг адями, боррелиозлы кык мурт эмъяськонние интыямын. Мийым та вакытэ лемтэй мертчиськон 1000 пала учыръёс пусъемын вал. Туннэлы 32000-лэсь ятыр адямиос энцефалитлы пумит прививка басьтӥзы. Элькунамы тулыс бусы ужъёс азьланьтӥсько. Та нуналъёсы гуртоос кизё ини. Бусы ужъёс вань ёросъёсын мыно. Туэ ужъёс бергес кутскизы, кезьыт но кот куазь люкетӥз. Озьы ке но, кизён ужез гуртоос вакчи дыр куспын радъяны тыршо. Туэ ар соос понна берло дасо аръёс ӵоже тужгес но секытэз шуыны луоз. Угось йӧллы дунъёс усемен тросэз возёсъёс ыштонъёсын ужало. Глаз ёросысь «Коротай» эштосын 1600 гектар пала кизёно муоссы. Техника дасямын, ужаськиос тырмо, ивортэ возёслэн тӧроез Игорь Шудегов. Бусыос кема куасьтӥськемен, татын вашкала амалъёсын ужано луиз. Туннэ только закрытие влаги лэсьтӥськом, а тазьы удобрять ӟегез киын каримы, специалистъёс, ужасьёс потса. Клеверъёсты тоже кӧня ке подкормить каримы. Это, усыяса ветлӥм. А малы киын? А пырыны уг лу луд вылэ, тракторъёсын уг лу, только вашкала сямен. Вашкала сямен вспоминать тӥськом ыштак улонъёсты. Нош Вотка ёросын гырон-кизён ужъёс мыныку бусыысь фугасной снаряд шедьтӥзы. Снаряд Быдӟым Кивары гурт дорын граждан ож вакытысен кыллем огъя 100 ар пала. Кышкыт шедьтосэз Росгвардиысь ӧнерчиос пуштытыса быдтӥзы. Озьы ивортэмын Вотка ёрослэн сайтаз. Ижкарын юртъёсы шуныт сётэмысь дугдӥзы. Со сярысь пуктэт кутӥз кар тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Задорожный. Арысь аре шуныт сётонэз куазез чакласа дугдыто. Урамысь бӧрсьысь вить нунал ӵоже шоро-куспо температура 8 градус возиське ке. Али улон коркаосты но мерлыко ужъюртъёсты возись огазеяськонъёс шуныт сётӥсь компаниосын ӵош эстӥськон сӧзнэтъёсты кысыны кулэ. Удмуртиын быдэс Россиын сямен ик «Горд гвоздика» акци кутске. 22-тӥ инвожоозь вузаськозы гаде бырттон горд гвоздика пусъёс. Соосты вузаса люкам уксё мыноз Ижысь ожысь ветеранъёслы юрттон понна. Ижын горд гвоздикаен гадь пусэз басьтыны луоз куд-ог вузкаронниосысь но заправкаосысь. Озьы ик кык толэзь ӵоже ульчаостӥ, паркъёстӥ, трос калыко интыостӥ адямиослы басьтыны дэмласа ветлозы волонтёръёс но. Мукет ивортонъёсмы. Волонтёрлэн книжкаез вылӥ дышетсконние пырыны юрттэ. Тросаз институтъёсын но университетъёсын сое лыдэ басьто но кузёезлы ватсаса баллъёс сёто. Ижкарысь техникая Михаил Калашников нимо университетын кӧня ке пӧртэм луонлыкъёс сётӥсько. Кинлэн вань аттестатэз с отличием, дипломез с отличием, зарни значок ГТО но волонтёрлэн книжкаез. И сётӥськом на 10 балл, кинлэн вань грамотаез либо дипломез, кытын гожтэмын, что нылаш яке пияш шудӥз-а, эктӥз-а республиканский соревнованиосын-а, кытын-а. Россиысь куд-ог университетъёсы пырыку баллъёс ватсаськозы, нош Удмуртиысь вузъёсы пырыса, йылэтэм стипендия басьтозы огъя Россия олимпиадаосын вормисьёс. Туэ дышетскон арын огъя Россия олимпиадалэн йылпумъян люкетаз Удмуртиысь нылпиос пӧлын 10 вормисьёс но 80 призёръёс луизы. Нош огъя тодон-валанзэс эскеронэ 150-лэсь трос пиналъёс возьматӥзы. Дышетскисьёс 23 тодметъёсъя тодон-валанъёссэс эскеризы. Тужгес трос пыриськисьёс вал математика, экономика, экология, физкультура, технология предметъёсъя. Озьы ик Удмуртиысь пиналъёс кунсьӧр кылъёсъя, географияя, ӟуч кылъя, химияя, информатикая умой дасяськемзэс возьматӥзы. 18-тӥ куартолэзе Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем научно-практической конференция ортчоз. Солэн ужез пӧртэм удысъёсъя секциосын радъяськоз. Одӥгзэ дасян бордын тырше егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы. Удмурт визькыл вера: куанер муртлэн, пе, сюро пудо-животэз пӧлысь соиз гинэ вань, вералэ сое. Мар, думаешь, со? Ну, соиз. Мон малпасько, таиз интересный юан. Нуналлы быдэ кенешон-споръяськонъёс. Уго дыр сокем трос ӧз кыльы ни. «Шундылэн» азьветлӥсьёсыз юанъёс дасян бордын тыршо. Удмурт егитъёс бускельёсмы доры «Шудком» визьсынанэн мынозы. Малы «Шудком», малы ке шуоно, солэн туж аспӧртэмлыко формаез, шуом, татын лыдӟонъёс гинэ медаз луэ, мед луо сыӵе аспӧртэмлыко вераськонъёс, обсуждениос, шуом, и милям бадӟым, «Шундылэн» бадӟым опытэз. «Шудком» проект — «Шунды» огазеяськонлэн та вакытэ тужгес азинскись ужрадэз. Визьсынан укмыс командаос бордысен гинэ кутскиз ке, куинетӥез сезон 20 команда люказ ни. Ижкарысь шудӥсьёс борды ёросъёс но мылокыдо итӥськизы. «Шудкомез» радъясьёслэн чакламзыя, ужан амалзы тунсыко луоз Татарстанын но Башкортостанын улӥсьёс понна. Котькуд юан ас сямен туж тунсыко, малы ке шуоно, со туж йырез малпаськытэ. И мон малпасько, со туж но тунсыко луоз периферийной удмуртъёс понна, малы ке шуоно, соос кыдёкынгес Удмуртилэсь, но соослы кулэ сыӵе ужрадъёс, кытын ке луозы удмурт удмурт сямо юанъёс. Елабугаын научно-практической конференция улсын радъяськись «Шудком» визьсынанэ 10 пала командаос пыриськозы шуыса чаклало. Соослы 20 юанъёс ӵектэмын луозы. Вормись командалы синпель «Шудкомлэн» кубокез кылёз. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртъёслэн нырысетӥ ӵемзы дырысен 100 ар тырмонлы йӧскалык лыдӟиськонни виртуальной адӟытон дасям. Туннэ со темая трос гинэ газет ивортонъёс, телеадӟытонъёс потӥзы ини. Нош соос огазеямын ӧвӧл, нимысьтыз сӧзнэт кылдытэмын ӧвӧл, шуэ лыдӟиськоннилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Анна Семёнова. Ми сое малпаськом вот сыӵе люкаса, мар-а, сыӵе огъясь, со милям 3D форматэн лэсьтӥське со выставкаосмы, то есть со кыӵе ке, шуом, куке тани адямиос интернетысен будто ке соос пыро кыӵе ке отын выставочной центре, да, ведь отын кыӵе ке портретъёс луозы, отчы зӥбиськод, и пӧртэм-пӧртэм кыӵе ке ссылкаос, кыӵе ке отын адӟытонъёс, кыӵе ке сюжетъёс, книгаос, статьяос, вот, в общем, со ваньмыз вот герӟаськемын милям луоз. 19-тӥ куартолэзе быдэс дуннеын «Ночь в музее» акция ортчоз. Ужрадэ пырисько шаерысьтымы музейёс но. Туэ со сӥземын фондъёсысь аспӧртэм арбериослы, шедевръёслы. Акцилэсь азьло быдэс арня ӵоже музейёсын мастер-классъёс, тодмо суредасьёсын пумиськонъёс, музейёсын герӟаськем ӧнеръёсын тодматсконъёс ортчозы. Нимысьтыз программа та арнялы дасяз суредаськонъя искусствоосъя элькун музей но. Покчиослы но бадӟымъёслы тунсыко луоз матэгес тодыны реставраторлэсь ужзэ, суредъёсты, вашкала книгаосты утён амалъёсын тодматскыны, мастер-классъёсы пыриськыны. Трос тунсыкоез витё лыктэмъёсты «Ночь в музее» акцилы сӥзем нунал но. Ми 12 часысен уйшор бере но ми ужаломы на, пӧртэм концертъёс милям луозы, квест но луоз, пӧртэм мастер-классъёс ортчозы, пумиськомы пӧртэм суредаськисьёсын, выль техника, суредаськон техникаен тодматском. Туж тунсыко ужрадъёс адӟоды. Нош Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын «Ночь в музее» акция ортчытыны нокытын музейзы ӧвӧл. Со понна школаязы солы нимысьтыз сэрег висъямын. Нимысьтыз акцитэк но вашкалаослэн ужан тӥрлыкъёсын, коркан кутӥськись арбериоссы пыр пиналъёс тодматско песянай-песятайёслэн улэм-вылэменызы. Адӟылэмды вань-а вуриськон машинаосыз? Мамаостылэн вань? Вуриськемды вань-а сыӵе машинаен? Мынам но вылэм. Мынам но. Вашкала вуриськон машина, куиськон станок, черсон, кеньыр поттон — ваньзы огдырлы улӟизы. Соос ӧвӧл ни кыӵе ке тодмотэм арбериос. Соос песянай-песятайёсмылэн ужан тӥрлыкъёссы. Покчиослы туннэ луонлык сётэмын асьсэлы но та арбериосын ужаны, ӧжыт ке но вуылыны ортчем дауръёсы. Тӥни озьы берыктӥськод, тӥни адӟиськод со, тӥни бинялтэ со. Улыса-вылыса вашкалаез эшшо но тунсыко кадь, тани котьмар туж ужаллям пересьёс, пужъяськиллям, оло кыӵе но вашкала пужа, оло мар но, табере сое выльысь кылдыто, выльысь потто. Кияса ёросысь Вуж Салья школаын музейлы пичи гинэ сэрег висъямын ке но, ужрадъёс татын тунсыко ортчо. Нимаз классмы ӧвӧл, музейми туж узыр лэсьтыны быгатысалмы дыр но, классмы уг тырмы. И соин ик таӵе тани борддор гинэ милям вань. Но татын но тыршиськом мар ке но ортчытъяны. Туннэ тани милям начальной пичи классъёслы ортчиз, улӟизы музейной экспонатъёсмы, сыӵе ужрад. Нылпиослы со туж тунсыко кадь потэ мыным, кызьы улӥзы соослэн песянайёссы, песятайёссы, кызьы соос вуриськизы, кызьы соос асьсэлы сиён лэсьтӥзы, соослэн улонзэс адӟытон, маин улӥзы соос. Покчиослы сяна, татын шаертодонъя урокъёс ортчо бадӟым классъёсын дышетскисьёс понна но. Куке вашкалазэ киын кутылыны луэ, тодыны соиз яке таиз арберилэсь кутӥськемзэ, ортчемезлы нылпиослэн сюлмазы гажан мылкыд пыӵа. Таӵеезлы уката ик соос паймо азьло ужам ужъёслы, кызьы анайёсмы, ӵужанайёсмы ужаллям, соослэсь выльысь тодытэммы потэ, кыӵе секыт ужъёс ужаллям соос. Мынам сыӵе мылкыды луиз черсӥськыны, мон куро черсӥськыны мамаелэсь. Мыным кельшиз кеньыр поттыны. Мыным кельшиз вашкала вакытын кызьы ужазы. Туала вакытэ нылпиосты шуг маин ке паймытыны. Вуж Салья школаын тунсыкъян амалъёс шедьто. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бӧрсьы. Ӟеч луэ.